Because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Joo. Mun meinen spellet Teardown. Ođđa spel mun gávdnen Steamin. Ii, mii namma, Steam. Steam Shopin gávdnen ođđa spel. Uusi speli, nugo lohká suomen kieli. Stop, because it came some stone. Aivan uusi speli. Seat. Up in the ass of Timo. Aivan uusi speli. That's where it grinded. Vahtsi go mun doaimma hommaga. Joo. Orui dal. Daradjai doaibmat nu oalle hyvin. Aivan hyvin. Se funkkaa aivan hyvin. Oi, lei garra jietna. No nyt. Mu beljiin. Ja mun gal dieđán, joo. Mun lean álgán livestreamet golmma báikái: Facebookii, Twitchii ja YouTubei. Mun geahčastan dal dáppe. Dieđán, joo. Joo, dat orui hui somá. Ahte bođii, mun gii spellan ollu diekkár simulatorspellaid, The Hunter ja Escape from Tarkov, ja mun lean spellan Flight Simulator ja diekkáriid. Ja mii vel, mii mus lea, SnowRunner ja diekkár, ja mun ahte dat boahtá láhttá dáppe Steamii go. Dat Steam evttohii ja mun galggan dan geahččalit. Na mun vižžen dan. Ja ikte eahkes oidnen ahte dat gal iežá dat stuorra YouTuberat nai leat álgán dan spellat. Dál lea jitnosit dat musihkka mu beljiin. Amma dat ii leat nu jitnosit doppe din luhtte? Go dat orui vel jitnosit leahkime, hä? Ii gal dat dohkke. Muhto vel dadjet jus lea garra jietna. Son veahá vuolidit. Nie. No niin, dál mii geahččalit. Makkár dat lei. Nie. Aha, campaign. Ja Among Us, vai inte vert, go spel. Walk home, mun galggan ruoktot vázzit, gos dat dal lea ruoktu. Leago dát? Ii. Leago das kárta? Ii. Got dal mun galggan diehtit mii ruoktu lea? Dat mii lea Among Us, dat ferte, mun gal viehkat. Oi. Mii das, lea gal mus, mii das lea hommegit dan. De geahččat. Lea mus hui heajos FPS. Juo, 19. Oi, dan ii. Oi, na mii gal dahkat ná. Jáhkán mus juoga dákkár. Juoga, dál ge. Ahte ná dahkat. Ja mun sáhtán geahččat dan, gea juo. 4K. Vaikko mus ii leat 4K skjerm ge. Ja. Ja. Ii. Ii. Nie. Nie. Dál mus lea veahá buoret FPS. Among Us, das, dat lea vanlig multiplayer. Ja mus oainnat váttisvuohta, mun han sámástan. De mun in goit leat vel oaidnán ovttage sápmelačča spellat Among Us. In goit dain mu birrasiin. Soaitá gal Sámi Gamers. De mun váldán geahččat leat go doppe Among Us speallit. Sámi Gamers Discord, mun váldán geahččat leat, doppe soitet Among Us speallit leat. Ja gea, de. De álggii doaibmat. Veahá dahkat ná de. Input. Ja lei garra dokkár. Ja, nie. Mii dat ruoktu lea? Oi ja, dá lea, dá lea mu ruoktu, ja. Ja go mun, dat mii, ai ja. Ai, mun galggan dieid mu diŋggaid váldit. Ai ja. Nie. Replace the fuse to turn on the power. Ai, die. Ai, olggobealde. Nie, die leat sovddun, ferten die váldit hirt. Nie, gos mun galggan, ai dál. Nie, de. Nyt. Ja hámin dá geahččat. Mun in leat somás sállán mu dihtorii, juo galggan dirruga. Juo, Tracy, ja dá lea. Tracy lea mu eadni, hugs mom. Aha. Sihtá mu mannat, mannat, mun galggan dan viesu hádjet. Gullat galggan rádio. Gos dal lea? Ja. Vel dohko mun galggan, ja. Na jo. Onko dat billistit viesu? Leago dát viessu maid galggan billistit, he? Got dal mun dieđán? Na dohko maid beasan. Propane tanks. Oho, gea buollái, dolla. Stuorru gal dat dolla, he? Mun jáhkán, mun dárbbašan hádjet dalle, mu. Muittán, mii láviimet mánnán, láviimet, ahte dat lei, geahča dat buollá. Is there extinguisher? Vai dálge? Muhto dat ferte mielde lihtten, hálan jáddadit dola. Mun galggan boaldit dan viesu. Iige dat, iige máhte boaldit. Nie. Buollá, ja fas buollá, buorre. Nie. Muhto mii láviimet mánnán. Ođđa freezebox. Dárbbaša oktage freezebox? Mii dá lea? Okei. Dat lei ođđa hella. Bidjat dohko sisa. Mii árven dieđusge gal ledje juste. Nie, na mii dál lea freezena dohko sisa, okei. Gosa hála freeze, mii dat duos, nie. De, dego buorre. Ja de dollui. Nie. De mii hádjet. Mun de gulli go dádan bargu, jestan bargu. Mii hádjet dán. Muittán mii láviimet mánnán čoaggit boares diekkár gasolbohtaliid ja bávkalit. Láviimet vázzit giliid miehtá. Mii eat goassege jearran ovttage vánhemis, mii láviimet suoli. Okei. Láviimet viežžat, ohcat, olbmuid luhtte ohcat gasolbohtaliid ja dahkat dolaid gili olggobeallái ja bávkalit. Ale mana vuodje, okei. Dohko maid beasai, aha. Bed, mii dat lea? Oi, okei, oi, ja. Oi, ándagassii. Okei. Sis mii dahkan há. Gea, das mun goaivvun sáddui. Shovel. Nie. Ja, ja mannan gusto. Okei, billánii visot mu traktor, okei. Dulen. Gea, na dál trállen mun Sudne traktora válddán, dulen jo. Mun gis dan Sudne traktora válddán. Gula, Sudne. Anteeksi. Mun dal lea Sudne gis juohke sajis. Hä? Ui, dulen. Sudne gis juohke sajis, dat lopi dan. Oi, dat 6 mehtera ii lean alla, jaha. No, maid mii vel sáhttit dahkat? Mo, sáhttit go mii dán vuodjit? Mii dál? Geahppa vel lean dakkár. Go mii dán, nu, juste. Go lea, duo lea mii viesu. Mun gis dat soge. Ii mal dat soge meinnet. Dán fárgat lea, go beasat mii dáid go mii. Go vel duola lea fis. Na das soge, mun nagan dat soge. Okei, buollá go? Dat ii buole, dulen. Mun gis jáhkken dat galgá buollit. Dát dat somá lei. Gis in jáhkkán dat gal lei ná somá. Dá vel áiggi go buollit. Dulen, dat ii šat buole. Manne dat ii šat buole? Muhto maid dieđusge su háddjet. Mu eadni lea sihtan dan háddjet. Tracy, dat lea mu eadni. Dat gal čálii munnje dieđu, dat dear. Mii dat vel olbmá namma lea? Die orui. Vuoi, dulen Sudne-riehpu. Kas pillu, vuoi traktor. Mii dal gal mannat rogganmašiinna veahá vuojastit. Loktet dien. Vuoi, dulen Sudne. Hä? Uf. Gomihin. Mun gis gopmánin. Gea, de mo dat galgá ná. Gea, dainna traktoriin mannat fas njulget. Sudne traktoriin. Vaikko na Sudne traktoriin njulgen, de mu rogganmašiinna. Okei. Mun gis dan Sudne mašiidnapárkka gis. Ui. Duo loktet. Nie. Nie, dat stánžii gal. Mun gis dan Sudne mašiidnapárkka gis billistin. Ui, ui, oaska measta gopmánin. Gea. Gean viessu lea? Ge dat Nearvva dahká viessu lea? Duoppe go Sudne lástabiilla ja mašiinna lahka. Gea, Sudne ránnjá leahkit. Nie. Dulen. Nie. Nie, gea, de. Gal ge dat berisale. Dat ádjána nu guhká, mun gal válddán dulen Sudne traktora. Vuoján dainna alla bargu. Gea. Go lea suovvabiipu váttis veahá vuollelii. Nie, gea. Ui, ui, ui. Nie. Ii, mii lea? Ja vuoján viežžan vel Sudne dumpera. Vuoján dan ain ášši. Ii šat mu sivva. Nie. Ja mun gis dat lea dál Sudne rogganmašiidna. Vuoján dan ain ášši. Nie. Maid mun gal dál dahkat, lean go mun geargan? Juo. Mun lean dál Sudne-riebu. Nie. Mun lean dál Sudne-riebu viesu billistan, mun gean viessu dat vel lei. Gea, dál lea gal čáhcehomma. Dien mun gal ferten ráigat. Go mii leat aktii billisteamen diŋggaid dáppe. Dan Sudne dumpera gomihit. Nie. Nie. Danne manan go mii ráigat die čáhcegáivvo. Ii. Juo, de. Álgá cirgut go čáhci. Ii, dulen jo. De mun lean Sudne-riebu viesu billistan. Dieđán go dego gaidet. Nie. Makkár, mus lea dat, duot. Ja go mus lean go nu eai FPS. Mii mus lea? Unnon dáppe. Mun in mana. Vai dieđe, mun galggan dohko mannat. De. Ja. Ja mii, lea oktav lea minuhta ádjánan Sudne viesu háddjet. Ándagassii Sudne, ii lean meinnet. Ii lean meinnet. Ándagassii. Mun in šat beasa. Knaga speil. Mii dat lea, diibmu riŋge, jaha. Áigi lihkkat. Ja mun sáhtán rievdadit dan ge, ja ii daga mihkkege. Dulen diibmu. Hä, iige das leat diekkár snooze. Snooze-homma. Nie, de. Gosa mun galggan? Dihtoris geahčala gal geat dat čállán munnje. Lei, Tracy. Tracy lei mu eadni. Ai, mii lohká? Juo, áibbas ortnegis, juo. Nie. Oja! Oja gea! Tracy eadni, mii dat lohká, čállá ahte oja, dat lei das diekkár kulturárvvu dihte dan viesu, dan jovden Sudne viesu háddjet, árben dat lea Nearvva searvi, vaikko dat Nearvva searvvi viesu, maid mun háddjen. Nu orru meinemin Tracy. Ja lei nu puliissat leat govven dál, Carson, tuollostašuvnnas govven go mun vuoján šalddi rastá dego Guovdageainnu, gea, ja. Dulen jo. Ja Parisa munnje čállá, mii dat lohká maid galggan dahkat. Juo. Mun in das dieđe mihkkege, gos dat puliissa hoggui mu. Ja mun sáhtán dáppe mannat geahččame. Ja mun galggan doppe Guovdageainnu njuovahagas viežžat go moadde dihtora. Ja. No maid dahkat. Ja. Na viežžat dihtoriid doppe. Vai nie, dohko mannat. Ja. Nie. Dáppe lea goit dakkár. Gean biillat die leat? Go das lea? Dál vai nie, gea. Gal mihkkege gárat dá vai juoga mii sáhttá. Juo. Ja, gea. Vai dáppe mun galggan viežžat dihtoriid. Dál lea Guovdageainnu njuovahat, dál lea, no ja. Ja. Iigo? Nie. Na, nie, de. Vuordde, rahpan uvssa. Die gal lei mannan rahpat dan uvssa. Ii vel diekke. Mii dat lea? Gal dat Guovdageainnu njuovahat bahás bargan go mun galggan dihtoriid viežžat dáppe. Mii rahpat áiggun lea lás. Nie. Okei. Gávdnen veahá, mii lea bohccobiergu, go lea 5 gilo suovasbiergu. Nie, no, ferte orrut leahkit. Nie. Jáddadit čuovggaid. Eai lean rahpan, nai dahkan ráiggi, beasan olggos. Dá lea traktor nai. Sáhtán go mun traktora váldit? He? Die lea dumper nai. Sudno lea láven leamaš, diet gorran diŋggaid Sudno. Nie, dat lei Sudno dumper. Rahpat, mannat dáppe geahččame. Jáddadit čuovggaid. Nie. Gal biejan bohccobierggu gos dego. Ja ráigan seainni. Dulen. Mo ges manne dalle priimusbohttal, manne ges lihkká dal, hei. Ahte na dahkat. Ahte manne dal. Rievdai veahá. Nie. Na dat ii mana borbun. Váinnit. Dulen, ges daid priimusbohttal manne. Doppe lea, juo, ja lea vissa diimani. Nie. Dál lea dreisi min dallan. Na dál ge, dás dat lea leahkit. Mun galggan njuovahagas viežžat dihtoriid. Juo, doppe dihtoriin dat lea váinnit ahte die lea okta rivgu. Oarelullet rivgu hálii diehtit njuovahagas ahte dakkár reseapttaid. Go bohccobierggu galgá málestit, galle lihttera čázi ja galle čorpma sáltti galgá bidjat. Go galgá málestit. Dáppe lea vissa vuosttaš dihtor. Nie, buorre, mun rahpen láse. Don go mun rahpen uvssa nai. Nie. Na dohko vissa mun livččen hálidan beassat, mannat iskat. Hiilus. Nie. Geahččat mii dáppe lea. Ei, in mun dárbbaš rahpat uvssa goit. Go dagan ráiggi dás, na. Nie. Nie. Mii dál dáppe lea? Gea! Dáppe lea bohccobiergu. 800 dollára árvu lea bohccobierggus. Na, dat lea stuorra dápbealde leamašan. Ja mannat doppe, ja viežžan doppe, na, galgá bohccobiergu leahkit, dás stuorra viesus dál. Viežžat dan, rahpat láse. Jáddadit čuovgga. Nie. I kan dáppe, gos dat lea, dáppe, na, galgá just leahkit dát bohccobiergu. Ja rahpat dál uvssa. Nie. Dieppe, dieppe, manan maŋŋá. Dáppe lea bohccobiergu. Doppe badjin, juo. Jáddadit čuovgga álggos. I kan doppe badjin just. Lean mun jo váldán. Ii dás mu jápmin, just. Die lea priimus, mainna lávejit gáfe vuoššat. Njuovahatbargit. Ii dáppe leat mihkkege. Ja mun lean nuppe. Gos mun easka gávnnan dalle bohccobierggu? Gea. Dás dat lávejit njuovvat, gea, dieid bohccuid. Dá go boahtá mašiidna, boahtá okta boazu duoggo. Manná duoggo, duoggo čugge, njuvvet. Muhto mii dat njuovvat dahkat njálggábat vai mii dat, ja dás dat láhppet. Vai mii dat, muhto mii dathan njuovvat. Gii dat mun diehtit. Mun goit, ja mus goit dál nu gal liikon mun njuovvat. Gea lea, gea. Njeallje vihtta. De velá bohccobierggu. Gea. Dulen. Mii beassat vuottii. Gea. Dán mun manan viežžat. De go rahpat láse. Beasan go mun bajás? Ja. Mii dál dáppe? Gea, die lea dat dihtor. Die lea reseapta. Ja muhtin bábergihppa. Jáddadit dan čuovgga dieggo. Rahpat dan uvssa. Vai gal lei mannat rahpat. Nie. Dulen. Na doppe badjin lea go mihkkege vel? Ii. Dieppe mun bohten. Mii geahččat dat, ii, gos dat lea gárta, duo. Vai dieđán dihte mun, doppe okta vel dihtor, mun geargan. Dákko lea vissa gos mun ledjen, gos dat njuvvet bohccuid. Vel vuolle mun dulven biccát. Juo, okei. Ja dáppe lea dal. Gea, gal gávdnen gal. Gávdnen ovtta. Viskibohttal lea dat bargiin dáppe. Vuoiŋŋa go, go in gávpottat. Mii han dál viesuid? Mannat geahččamin. Duol. Ojá, ii leat dal darja. Darja ii. Ii leat mis dat uvssa nai rahpat. Dieppe, de mii doppe lea? Manan go mun, gal manan doppe, jo. Dáppe lea okta dihtor. Dies mii gal rahpat uvssa, mii álgit luoikat Sudno traktora. Mannat geahččamin. Rahpat, áiggun beassat sisa. Ii leat dal njuovahagas okta, ii leat okta bargi gii sáhtii munnje rahpat uvssa. Nie, ei. Okei. Dat lea ná albma Assassin's Creed, gos manná ná njuikut. Go mii gal. Nie. Nie. Ja in mun beasa gokko bajás. Dá lea, jo, dá lea resepšuvdna, dás dat lávejit váldit vuostá. De badjesápmi dakkár vuovdit biergguid. Ná bláid, goddui ja. Ojá, die lea divrras TV-s árvu. Na dás lea, gea. Sáhttá fiinna, mun hal ná sáhttá dieid ruđaid nai dinet. Dieppe lea dihtor nuppi lanjas. Okei, gávdnen velá. Die lea dállán, gohtet galgat bargat. De. Na mun de Áiluha goggo dien kontoriin. Dego de mun dieđán. Dieppe in leat leamaš vissa, muhto mii fertet mannat, luoikat Sudno traktora. Ei. Luoikat Sudno traktora. Manná lei dáppe. Rahpat dása. Beasan sisa. Nie. Geahččat mii dáppe lea, leago eanet biergu vel. Dulen, dát juo lea biergu. Mii lea leamaš njuovahat dal. Jáddadit čuovggaid. Nie. De mii fertet gárgidit dáppe. Jus mun dagan ráiggi. Muhto dásan ahte oaidná dalle Sudno leamašan dáppe. Go de dásan. Ii, in mun, na, mun oaččo siva. Sudno šaddá de girdat. Ai. Duo lea váni traktor, he? Ja. Jus mun. Locked, nie, de. Nie, de. Dál de ii dieđe mun lean dáppe, na, dat Sudno oažžu de siva. Na, dál de. Gáhkuri čorva mánáidgárddiid. De, dál de sáhttá suohkan nai, suohkan nai oažžu ruđaid, cegget stoahkanšilju. Ne, vuor. Ne, de. De mii gearggaimet dien. Ii ádjánan nu guhká ja čoavdit ja váttisvuođa. Ojá. Dá lea somá, dá lea Párisa. Dalle lea Oslo-rivgu geas leat biergoreseapta. Háliidii diehtit go galgá bierggu málestit, galle lihttera čázi, galle čorpma sáltti galgá. Dalle maid mun sáhtán doppe viežžat. Ojá, okei. Dat hálida diehtit. Dat hálida diehtit gii lea leamaš doppe oastán vistán, dakkár, hálii ieš diŋgot vistán čielggi. Dat hálida diehtit gii lea oastán vihtta bohccobiergguid. Mii dat doppe mannat. Viežžat. Dat lea goit. Goit muittán. Nie. Goit čuožžu. Go mahká sisa beassá. Dulen. No nie han diehttelas sáhtán. Geahčastit gos dat lea. In dieđe, bákkus iskat. Álge. Syn vástán ođđa mašiidna, dulen. Dulen syn. Hei. Nie. De. Lea gáhpáin bohccobiergu, ii doppe billán bohccobiergu, eskili bohccobiergu. Nie. Ojá. De gal, de suhtte. Suhtte munnje. Nie. Ja mana maid beakkut mahká. Ojá, dulen mahká visot doppe. Ja. In mun gille, mun váinit mii dáhpáhuvvá. Muhto mis dieđinge viežžat juste. Nu. Meahka mun bessen olggos ovttanuppeloggáriin. Gos dat lei? Dieppe. Duo lea stuorra viesu. Vel lea borre dieme. Oidne golbma barggu, dáppe lea soai golbma bargguin. Dulen ge. Mii dat dáhpáhuvvá? De bođii leansmánni, bođii viežžat. Leansmánni bođii viežžat, dulen jo, darvánin. Iŋŋa gopter dasa leansmánnin. Dá mun dieđán go mahká dahkat. Ovdal go leansmánni boahtá. Mun lean gal imaš riivgat, go diehtá juno juste giela vuossádit. Giela visot biergguid vástán. Mun jan dat hiilgasi seainni čađa, nie. Jádden de čuovgga. Ii, vaikko dahkat dá dan, njuolga viehkat dáppe. Nie. Got dat mun dagan dán? Vai dieđinge válddán gitta maŋimus, just nu mun dagan. Dat mii lea lagamus olggos. Nie. Beasan go mun sisa? Oi. Oidne gáppi bierggu. Ádde veahá čuovggaid. Dáigánigo seaidni, ja dieđinge. Dulen. Ja die lea diehja, okei. Muhto válmmasge sáhtán dušše viehkat, gos dat lea, die viessu. Válddán, álggán dieinna, viegan diehke duo vissui. Ja. Dá gal son dárbbašan ráiggi dahkat seaidnái. Ja. Mahká duo vissui ain sisa. Ja in go son dá ráiggi dárbbaš dahkat. Lea gáhpe gássabohtalat. Na leat dat dieđinge. Makkár ráigi šattai. Dego fiinna ráigi. Gal lea. Dego dáppe siste. Juo. Duo lea traktor, no ja. Syn vas leamaš dáppe. Mii eat syn bargga dáppe. Dáppe gal liikon barggu syn. Mii leat hommiget. Ja dieđusge somás ráigan seainni. Na, mun dagan ná, juo. Beasan gal máigu njuolga vuohku. Na, measta. Ja. Na, márkkan dal dáinna. Dagan vel ná, eai sáhte maŋŋá viežžat. Billistan de sin lastabiillaid. Ville Eliasson máksá munnje, billis dál. Go de gal njuovaga lastabiillaid. Ja dinen nu hirbmadit. Johtilit dál viehkat dáppe. Man guvlui mahká vuolgit? Diehke. Válmet dáigu. Ja válddán. Hä? Nie. Lea mahká dáppe vel viežžalit. Dulen nugo gahččen vulos. Somá dies gal son homma. Nie, ja de johtilit duohko. Ja de gallámpu. Juoga ma gal beasan bot. Dulen, dulen, heita boahtá. Ale mu soavda. Nie. Gergen gal. Die boahtá leansmánni. Dulen, dulen, dulen. Gergen, gergen, gergen. Ja. Ja gergen, leansmánni, váldit. Mun otin ođđa diŋggat. Gos mus leat diŋggat? Dál gal mun geahčan mielle. Okei. Svetse, dulen. Mun geahčan miehtá Pariisa dál. Triisi dárbbaha gáfe. Eadni dárbbaha gáfe. Go dulen. Juo. Gal dat lea nokko. Ja man speallá ge beaivvi spealu. Mii lea speallu. Geahčastit mii mus lea dáppe. Manná bivdit. Nie. Ai, mii dat geahččit, katotaan doaibmá mu stream-homma. Katotaan doaibmá. Siksike buorit. Aivan hyvin. Ja mus visot diŋggat doaibmame dáppe, mus mikrofovdna alde ja juo. Speallu, na, galgá lea vuolgit. Loktet die veahá, bidjat guđát, nie. Nie. Dán min váldán geahččit, min geahččit go aktivitehttat. Ahte galgá buorre. Nie. Nie. Áibbas ortnegis. Geahččat dáppe. Guhká go mii leimmet, dulen? Ja mus han ekká bissá. Dál lea istumus, mus lea istumus, mus lea leamašan beavdi, nu han dat leigga. Ná, dat beavdi, dat mus lea, mis leamašan. Dagan ná. Mun geahčalan jiena álggán. Makkár dat lea jietna dás? Nie. Stelle sitten jiena. Dien váinet. Sieža lea go mus bissut luorat sáilun dahke. Dulen. Mástán dráttin osaksi luođaid. Dál. Mii lea buoremus. Ja mus lea logi dakkár, okei, na dakkár. Dien. Stelle lei hieno dakkár joatkit dás. No. Ii mii oaidnit. Ja de loktet jiena. Veahá loktet jiena. Ii lean nu, galgá. Nie, dat lea buorre jietna, na, de mun gullon juoga. Áibbas ordnegis. Nie. Bidjen dasa veahá jiena. Nie. De mii vuolgit bivdit, olbmot. Ui. Dál ordnestit, mus lea njuola mielde jo. Galle dakkára mus lea, guhtta. Ja mun áiggun oastit. Juo, mun dan 30-06 ja njuola, ja mu, ja gal váldit mielde. Diekkár mus lea juste duole. Ja juste duole. Duoid maid dárbbašit. Nie. Mun muittán, mun muittán beahčai guođđá dan go diekko cohkkan diŋgga. Mun in muitte riekta gosa. 30-06. Mus nu olu ruhta, go mun višan diinet ruđaid. Oastit mun diekkára, nie guhtta lohká. Dat lea buorre. Ja de njuola. Mat galgá leahkit. Diekkára mun oasttán. Nie. De. De juohkelágan ealli. Mii de válljet. Dien mii gal bidjat eret. Ammo. Iige mun válddán, mus lea dáppe. Ii. Duol. Mun válddán mielde. Mun válddán mielde veahá. Dál, nie. De, nie. Zombit go die, nie. De. Nie, de mii vuolgit. Projekt Alanden. Jaha, mii dál. Mun vuos vuolggán bivddašit. Nie, dál lea mu šearpmas. Nie. Lea mus Discord. Láhkai dat nai bivdit. Ai. Ai. Vuoi, mii máksit dahkat. Deaddilin vearrut. Nie. De. De mun vuos dáppe. Juste. Mii galgat ná dahkat, mii galgat, jurddašin, mun jurddašin ná dahkat, dáppe cahkkehit daid. Mun in oaidnán guhkes áigái questtaid dahkan dán spealas. Mission system on. Just det. Nie. De. Ok, mun galggan, mun geahčastan mu telefovnna, oainnán maid lohká. Ja. Manná geahčastit, sihtá mu njealljejuvllagiin manalit doppe. Na mun dagan, manan dieđusge. Dál mii diŋgostit. Diŋgostit njealljejuvllaga. Mii manalit geahčasteame. Ole, nie garra jietna. Ai, nie leaga bealli nie gaskan. Ai, veahti, dalle ma deallin. Oi, nie go bisonat bealli, ja blái bisonat, dat nu bealli leahkit. Manne dat Discord jearrá, Alanden? Jos leat njárggas, leahkit bisonat. Oi, oi, oi. Okei. Duole sarva, duol lea. Eat mii gal viežžal maid bisona. Dieđusge mii dáid go rastá, juo. Gula lea, duol lea, dat dieđusge lea doppe. Duol mannet. Mii gal viežžalit bisona. Veahá niesti. Okta gal manná dále. Dás lea dieđusge. Dál duol mannet. Na, dáid gal vel joksá njealljejuvllagiin. Okei. Duol lea bisončora. In mun gal deaivan bahtii. Maid dahká, boahtá roahkka go? Lei roahkkat. Eat mii gal vuolgge oaguhit. Vuolgit maŋŋá geahčastit. Bahtii mun gal deiven. Nie. Na dál manná diehko juosat. Ná lea vulos. Duohko. Gosa dat, ja johka, dál lea mannan. Oidnen go manai. Ja juo gal lea fas bajás. Mohkká son juo. Ii. Vai gosa mannan? Diehko lea mannan, ja. Duol leahkit. Duol nai deiven. Muhto ná dahkat. Duot. Mus son njuolat. Loiri mannan. Deiven ge juoga bahtii. Ii deaivan. Jámii go? Ii jáme. Ii lean mannan, ii lean juoga bahta. Nuppi vel adden. Ja álggii váinekit. Váinema guhká bissu ektui. Ja go álgit guorrat. Minne gilda. Gos lea mannan dál? Oidnen go manai gildi. Dat bahta diel. Guokte njuola bađas. Báhčit vel ovtta vel. Vihtta njuola vel báhčen. Na várra. Eadde mus billá njealljejuvllaga. Dál suovasta njealljejuvllat. Ja jámii okta dahkat. Dál lea lahka, mun báhčen bahtii maŋimus. De jámii vel dat, ii mus gal niesti. Birgen Mádde. Mádde beaivve. Okei, duol lea. Adda lei mu gal, geahppái mun dal deiven, hä? In mun gal dieđe, nu lea. Go nu máŋgii báhčen triple. Viežžat dan nuppi nai. Gos dat de vel lei? Dá lea. Ja, njeallje, deaive dušše njeallje. Dieinna mun ge dan njeallje juoga. Deaive manná doppe, ja gal de muhtin beassá iskat. No geahčan mii lea. Ja billánii mu njealjejuvllat dulen nai. Oi. Maid mun galggan dál Kolströmii muitalit? Hä? Maid mun galggan Kolströmii muitalit go billistin dies dekkár? Ferte mannat gámpii viežžat ođđa. Gos mun lean dás dál, mun lean nu guhkkin. Ođđa mun ferten de viežžat. Mas dat mat liigenjuolat? Mat dat leat dat? Mii lea nu divrras. Dulen. Mis han dábálaš njuolat. Ii leat go guhtta mus dat leat dábálaš njuola. Ai, dá lea, dá. Juste. Dat gal leat dan juoksabissui. Juo. Diet go leat dan juoksabissui diet hommegat. Dá leat dábálaš njuolat. Juo. Ja dat ii danne nu bahá bisoniid báhčit. Ja okei, dábálaš njuolat. Gal dainna birge. Ja galgá mis de mönki diŋgut. Ođđa mönki. Jee. Eat mii gal doppe mana. Ai, nu guhkás go mii ollet. Ja go manná, mii fertet mannat njeaidit dan áiddi. Ollet go mii dohko ollenge? Hä? Bidjat čuovggaid go äkki sevnnjodišgođii, hä? Eai oidno go eallit? Hä? Na, eske bivdán dás bisoniid. Mii dat lea dat makkár ja mu, dat ja mu Discord. Oi! Dulen. Eai vel beasa billánit dat mu hommegat. Mat dát eallit? Sarvva dáppe leamaš. Gálvan baika. Juo. Ja bohccot dulen. Beale guovtti rádjái, ii sarvva, dat leat bohccot dáppe. Ja gáhkirat ja. Ja okei, mun galggan vulos. Mun galggan muuten PC. PC mun galggan váldit, čorget juste. De álggii láddelaš dál sárdnut. Gullo muitaleamen ja gullo juoga muitaleamen. Okei. Dulen go čuolastii, hä? Gosa manai PC? Geainna dat sárdnu? Geainna dat láddelaš sárdnu, hä? Man bealde mun galggan, dán bealde mun galggan. Maid dat dál sihtá mu dahkat? Duot lea láikkes láddelaš, mii ii gillen ieš murret. Keeping that railroad open is a big responsibility for us. Maid sihtá mu dahkat? Not only is it essential for a lot of trade out here, but the bridge brings tourists in from all over the place. I'd like a good picture of the bridge. Maid mun galggan govvet? Website. See if you can snap it while the train is passing over it. That'll look great. Gos dat galgá govvet? I used to come out to this corner of the reserve with my family, Mis leat keybindings dá. And I teach my youngest daughter. Camera. How to shoot. Nie. Vel na galgá vissa dahkat dieid screenshotaid. Moai, mii leat ollenge. In any activity. She'd always be laughing and having fun by the end of the trip, though. Okei, du du du, in mun vel diehtán. Vel na galgá screenshota váldit. Next up, head over to an outpost that we're replacing. Not too far from where you are just now. The cabin was lost in the Teton forest fire two years ago. Oalle válmmas duot. Process of replacing it with a temporary trailer, equipped with some more modern Ii, muhto gal dat lea vel mannat ordnet juogalágan gámpá dáppe. Na, láikkes lágan diŋga gal orru leamen. Álggus ii gillen ieš murret ja ii gillen go bahán govvet. Vaikke ruđa ge, gullui turisttaid birra sárdnumin. Na gal mii sáhttit. Sáhttit ordnestit. Ordnestit dasa homma, mun nuskka válddán, mis han maid go oažžu das. Don't snus and drive. Nie. Mun galggan geahččat dáppe juoga. Geahčestit. Juo. Nie, de. In mun dieđe maid galggan dahkat, no. Galggan de mannat dalle juogalágan stohpui, maid dárbbaša ordnestit dáppe. Gullui sárdnumin stobu birra. Gea návddit, dulen. Hei, vai joksat go mii návddiid. Na, dat gal lea árvvolaš návdebivdohomma dát. Njealjejuvllagiin dal návddiid oaguhit. Gosa dal dat manne? Dá ge. Dulen. Duolle manne dievá bajás. Duolle njáhke ja. Ain jovssan go mun. Duolle manne de. Osten, ahte mun galgen ge. Mun ge hais mönki, duolle manne ge. Ain jovssan go mun. Olles valvi, vihtta návddi. Dulen. Dás mun gal sáhtán bisánit ja báhčit, hä? Ja gáidet go nu guhkás, dohko, mus nu vuordige njealjejuvllat. Duolle leat manname. Dulen ja. Mun sáhtán joksat. Jahka mun gal, jahka mun beasan diekko báhčit. Nu vuordá njealjejuvllat. Kolström ferte munnje málet veahá buoret njealjejuvllaga. Gal dien návddi gal jovssan, hei. Dása mihtui, dá mihtui gal sáhtán joksat, gea. De gal dása juo. Gea, alde. Mihtui mun gal jovssan. Hei. Na juo, dieđusge. Áiggus de bori just dakkár, mun dievva ge, čiekis. Olge, juos návdi. Dulena. Vai. Geahča. Mii dat gal rieban dál. Dál dat min de vihtta rieban gahpir, juste. Dál mii gal báhčit rieban riebu. Nie. Gosa mannet návddit? Doloini mannan. Deaivvan, mun deaivvan, mun deaivvan. Deaivvan vel dieinna. Dulena. Ai, na dál mii go dat manná. Leatgo han doppe návddit? Ii, ruohcci. Die mii mannat iskat. Dulena. Ilmalágan bissu. Mii dat lohká dá. Bástu bissuin báhčen de rieban riebu. Mun gal vel dat buorre gahpir. Manná dál návddi geahččat. Jáhkán lei juos návdi. Dál mun báhčen dien návddi dás. Dás juosat. Baikkat, diet baikkat. Gos dat lea, návdi? Gos mun báhčen dieid návddiid? Lea doppe, juo, na dás, okei. Dás ádivvai, diekko juos, hä? Okei, deaivvan dien návddi. Juo, dál okta návdi, juo, okei. Deaivvan, die mii guorrat. Nie. Ai, vai nie, gosa mannat? Mun jovssan diet. Sáhttá návdi ge verttu jápmán, nie? Ii oidno gal jápmán návdi gostege. Vissáni dál iská, gea, mii vissáni iskat dan vara. Sáhttá jápmit. Vai nie, manná geahččat dieid. Dál leat boahtit, gea. Diet gal jagi joggasit báika. Vai okta návdi joggasin, gea, dulen. Dát han manai bures. Dakkár veahá sámi málle návdebivdu. Njealljejuvllagiin vuojašit. Hä? Mii geahččat. Gal lean mun dán návddi deaivan. Deaivvan álggán bissuid bohtet. Dulen. Jakti muoddalge, njuolga geahppái. Ja lea vel okta návdi. Guokte báhčen dien jakti. Veahá buorre. Iige dies eastán ollenge? Ii, mii die váldit ollenge. Okei, galggan bygge. Hä? Go válden návddi, juo. Ja lea easka návdi, maid mun báhčen vuos geardde, lea mannan, die lea mannan dohko bajás dan, nie. Oi, nie gal, muhto mun lean dárbbaš mannat geahččamis dáppe. Dál okta návdi go vardán. Vuoi, stápkes teami. Dál lea návdi. Dál lea gal mannan. Dulen. Gal ihcat diehtit ahte ná galgá návddi bivdit. Ja gea, dál ruohta veaháš ollii galggat návddi dáppe, ná birra, birra jorbbašii vuodjit. Oi, nie gal varra. Dál. Dat návdi gal lei. Die mun gal lean dien návddi báhčán. Hei. Iige návdi, vuolgá bihtet. Bihtet. Dál geahččá dáppe mus návdi. Muhto go ii lean varra. Ii vuhtto varra, mun jáhkán okta návdi jápmán, na go gaskii. Ja dál, na, dál lea mii varra dieđusge ja. Nai, mii easka dál. Ja go ii varra, ii. Ja mun in dohko beallái, vai na leago dat sáhpásluodda, leago dat dáppe. Dál okta návdi jápmán, gea. Dulen. Dulen, dat lea jápmán, ii leatge. Na ja. Dat ii mii addán olu čuoggáid munnje. Ja lea easka návdi, maid mun lean easka guorramin. Dál lea mannan dál. Dál go ii vardde dat návdi. Na gula áhčči mannat. Die gula, dál leat. Dáppe luodda? Na gula áhčči. Juo, die gal lea mannan? Dás ii oidno šat varra die? Ii. Dat ii gal jáme, dat návdi. Ja de nohket dat luottat. Gal jorggihan, dál jorggihan. Dulen. Dál lea mannan, die gal jorggihan, mannan vulos. Juo. Die maid gal juos. Ja mun dál lea láhtti geamppa geahččat. Mun bures guntton dalle. Dahje mii makkár dáppe. Corget. Láhkes diŋggain ja guhies. Ii gii leat mii dahká. Dulen láhkes láddi. Oidne gáppa varra ahte. Dulen. Ahte sii lei dahkat. Ná gal. Ođđa norra báiki. Sáhtán dáppe veahá oastit, lasi luođaid oastit. Ná, sii mii mánáid ládje. Mii geahččat dáppe, gal juo iskan juoga. Makkár dat lea, ahte go dat doaibmá dáppe. Ja mun sáhtán. Nugo somás dál lea. Geahčastit go dat doaibmá. Ja. Stopp. Dai, ma gusto vel buorit dat hommát. Nie. Dego gal de mun iskan, iskan vámmás. Nie. Juo. Nie. Ii mii galgga dahkat dál. Manan sisa, mun oasttán veahá bissoluođaid. Ii sa oastte veahá bissu beassá hálddašit. Lei gal dat mii mus lei. Na stuot. Nie, ka diele. Vástidin. Áktan blattu hámon hirmat dal dihten. Ja go mun dán válden, nie, joo, de. Láikkes diŋga, ii ieš gille. Sihke mun ferten bidjat. Sáhtán diehko ordnet mu neahta, interneahta sáhtán ordnet. Joo, geahčas dál, geahčas dál, mun sáhtán ge neahtastallat. Dáppe mun sáhtán vaikko vahku streamet, diele mu streaming-dihtor. Diele oidno, Hunter oidno rabas ge. Ja mun sáhtán dál, dál speallandihtor. Ja mu jietnarusttet, diele mu mikrofon. Take the bag of spruce saplings and the shovel, and let me mark a spot for you on your map. Nie. Ja mun govven muođu streamen. It's a tough road ahead for this part of the reserve. Ii maidege daga. Burnt away a huge chunk of the forest. But with luck, the program of replanting will gradually bring life back. I hope. Láikkes láddi. Ii ieš gille maidege dahkat, hä? Barggaha olbmuid. Ieš čohkká bárven dalle, Facebookas čohkká. Sihtá olbmuid bargat duon ja dán. De olbmuid olggobealde viesu. Nie. Dá ferte juoga dahkat dáppe. Manai hadde gal juolga. Hä? Ja. Ja. Oidnojit go eallit? Ii maidege daga. Ja ii ieš gille roggat dáppe, dulen dat lea láiki. Ja gilvit, guosa gilvit. I haven't been out to that corner of the reserve for quite a while. Dulen dat lea láikkes diŋga, oidnojit go eallit? Ákká várdu, fiinna báiki. Sapling should be enough for now. Can you see the shell of the old tree? It was the first casualty when it was struck by lightning and went up in flames. Jaa, lea leamaš álddagas njeaidán de su ráhkis, ráhkis muoraid. Dulen lea diŋga. Ai. Diele lea gal dat láddi. Dan dat lea gal ballan, dat lea riehpu, ii duostan boahtit diehko. Jaa. Mun gal dat lea Ghost Riderin burjjin jo muŋgit leamaš, nie girdet dolonis. I found his radio. A part of me knew straight away that we'd lost him. Dulen lea láddi. Ja nu olu muitaleamoš, muhto dat ii leat go guhkes áigái olbmuin ságastan, hä? Ii meinne ba heaitit ge. fire consumed where I'd been standing seconds before. We went back as soon as the fires had died down and started looking. We found him. But it was as we'd feared. The outpost here is dedicated to him. We all take a special interest in overseeing the restoration of the area where we Joo, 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 áibbas olmmekis. Fas dat muitalit. Naturally, it was a tough time for the Jaa. Ferten geahččat, lea gal eanet barggu munnje. We supported each other and Razri's family. You do what you can, right? We devoted ourselves to our Jaa, lea sus olu muitaleamoš. sure it never happens again. Nie de. Today's undertaking to replace lost trees is another step in revitalizing Teekon Forest. On my last flyby, I definitely saw some movement down there. Joo, joo. Scout around for tracks in the burnt forest. I'm keen to see what animals are returning to the region. Jaa, na. Joo, joo, na. Dat sihtá mu iskat luottaid, ja. Nie. Ovdal lea gal miel boazu. Dat lea gal dáne boazu lea. Nie, nie. Na de návdeluottat, nie. Guorran dáppe. Áhčči mun, mun dieđán, mun maid čuovgga diŋggan nie. Dál gal návdeluottat. Dá leat bohccot. Muhto návddit. Dál dáppe juste. Nie, diele. Aha. Diet manne, die mii gal fertet iskat. Eahkes dieđán galgá niealli. Gos dat mu návddit leat? Ai, dulen. Dál vel eanet eallit. Mat dat leat? Finding tracks out there is a good sign. There might not be a lot of cover out there, but at least some animals are starting to come back. We can limit the fires that are being started by people, but the lightning where it wants. I don't have any more work to do out in the Teekon Forest. Not that we can keep it happy, that could probably be a little assistance. Dulen mun lean nahpan speallat, galgá njuiket. Dulen. In mun gal dieđe mii dasa lea, vel fiinna. I have a new job for you. One of Yukon Valley's research teams have asked if we can help them to fix a piece of the equipment they're using to track animals around the reserve. There is a box of parts that you'll need to pick up, sitting in one of our outposts. I'll mark it on your map. Dieđán, mii dál geahččat. Normally, I'd tell them we're too busy for this, but they need to wrap up their research before winter settles on the reserve. It'll be a much easier job if we help them out, and I'd like to keep working with them next year. Dulge. I'll call you when you're getting close to the outpost. Dá lea suhte, lea buorre álddit suhte. Dieppe návddit, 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 návddit. Návddit. Dulen. Gole leat, gole leat. Dál ge. Dulen. Gosa manne, gosa manne? Manne go die, dál, dál manne, ge. Dás mus lea bisánan, sáhtán báhčit. Dovle mun báhčán. Guhkás ge manne? Oidne go manne? Dovle, há? Ii, dulen go. In deaivan. Doppe leat. Doppe guhkkin, há? Deaide bisluri, vuolgge maŋŋái. Nie, eai vuolgge, eai go návddit. Diel lea láttu go in gilvan guosa go jávri. Dulen láttu. Ja go sáhttet giiket leamaš, ne. Gos strømmegas nu várra dego munnje dan. Ii gierdda dát olbmot ja gal vuostá gal ii beasa. Oidne go návddit manne. Duol. Dolo man, dolo njárggat. Dolo na jo. Dál ge, mii diet sarvva lei. Várra dego gon. Há? Galle sarvva lei. Heajos mašiidna, nu, suorppas vuodjit. Ja. Dulge, dego suovasta dat mu mašiidna. Há? Ain joksa go mii daid elliid. Há? Gosa dal dat manne eallit? Há? Dá leat fiinna bivdoguovllut. Ii de mun njeallje gullo lihte beassan bajás. Ge makkár várttu luohkát. Na ba fiinna dás bivdit. Dulen juova, nie. Áhčči, fiinna bivdobáikkit. Dulen ja. Ai, mii bisánit dal dása giikárdallat. Ai, mii Facebookii galggan geahččat, mii gal giikárdallat. Oidno go eallit. Dál ge. Návdi. Dulen. Gosa manai? Dál lea galvvi. De návdi, makkár dan báhčit. In deaivan. Dulen. Ii lihkasange návdi, he? Geahča man guhkkin dat lea, 200 mehtera. Iige lihkasange, he? Vuordit veahá. Guhtemuš dat lei? Dál dat olu ruohtasta fas. Áinna goas dat bisánii. Diel, dat dat lea. Vai áinna goas dat fas bisánadit návdi. Diel, de. He. Juste ges čuoččui soagi duohkai. Diel lea meahka dat junas návdi. Ja. Guhtemuš dat lei? Mii geassehit fas? Maid dahket? Dál ruohttá. Man guhkkin diel. 300 lea vel juste. Dat bisánii, he? De mun deiven. Na jámii go? He. Gos dat lei? Duol, gii diet muitá gokko lei. He? Duol. Dat jámii ge. Dulen. De mii gal fertet viežžat. Oi, dulen, ja jámii han diet riehpu. Dat muitit sullii gokko lei. Dáppe lei go juostá, he? Há beahci, há guosa vuollái jámii, he? Gal dáppe juostá. Dál ge. Hirbmat skierri sisa jápmán riehpu. Riehpu, mii gal fertet govvet gokko lea čiehkán. Go vel diekkár fiinna govva vuovddis. Manná go dás manná zoomet, ne ge. Dulen. Ge fiinna duoddarit govvet. Dat oaidná mii lea. Geahča! Dulen. Ai, dulen. Mun muhtinlágan dakkár goainniige. Dulen jo. Go dá manná seastit? De mii sáhttit maŋŋil iskat. Go makkár ná fiinna gova váldá, vuot. Go mus jakkár ná fiinna luondu. Gosa makkár dat mu njeallje vulgos stellet? Ii gal leat fiinnakkár golbmasa sáhttá. Cegget njeallje dasa ge ná. Nie, ja mun govvestan. Sáhtán sáddet. Sáddet dohko lea. Mii leat malge. Ei. Sáhtán sáddet. Ei. Sáhtán sáddet dohko lea. Nie. Sáhtán sáddet Karlstrømii gova, go ná fiinna guovlluin. Go dáppe leat alla duoddarat, ođđa mielde govvii, he. Okei. Na veahá dáppe, na. Nie. Dulen dan fiinna gova. Mun geahčastan kárttas gos mun lean. Na dieppe. Mii mannat doppe mohkiid. Oidno vel. Doloin. Na guhká gal vuoi gearggaid. De gal go goddá stuorámus návddi olles guovlluin, he. Gal ii šat dat návdi boađe min ealu givssidit. Dat go heaitá min ealu šat givssidit, dat návdi. He. Na leat go dáppe eallit? Uf, dulen. Measta gopmánan. Dát lea fiinna bivdoguovlu. Go ná várdobáiki. Dulen. Dál, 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 dál. Nugo Finnmarksvidda. Ja dáppe ja, jaha, mus bissu jávkkai. Dáppe lea buorre bivdobáiki. Dulen. Ja ii beasa olggos. Suddu. Geas ná fiinna sarva doarrena, he? Ii leat gámpá. Muikkán manná, manná go báhčit sarva lasi? Oidnojit go eallit? Duo. Okei. Ii, ii, ii. Gosa manná luodda? Gea, dohko ealli? Ii, geađgi. Parts are being stored in that outpost. They should be good to go. I wish I could do more to help with the studies. I don't get to use my biological science degree as much as I'd like, but it helps me when it comes to working with research teams and their ilk. Relay is part of a lookout tower. According to the researchers, it should be an easy fix. Nie. Manin dat mus nie bargá álo? Pulke. Man guhká jiena haga leamašan? Hirbmat dáppe speallan, ii leat oba jietna ge leamašan. He? Dulen ja. He? Guhká mun lean jiena haga speallan. Oja. Ja mus dat Streamlabs han dal jáddada jiena. Mun in dieđe manin dat nu dahká. Dat juo hárve liiko dan mu jietnahommái. Jietnakortii. Go dáppe sirdá? Na, jaha, mun de, jaha. Just. Gos mun lean, dieppe mun lean. Jo. Ii riekta liiko dan mu. I'm hoping that tech trials like this tracking system will help Yukon Valley stand out as a hub of scientific research here in Alaska. Speaking of research, I have a report Measta diimmu. With any luck, I'll hand it over for testing before the end of the day. You're close to the tower. Find the relay's control panel and open it up. Ja mun lean justa ge mean molu sa speallat. Ja go mun galgen niibbástallat. Joatkke niibbástallat, mun duvle niibbástallen, ahte goas dat lei. Goas mun spealan, mun in speala heahka. Hirbmat niibbástallat. Joatkke, joatkke. Ja mun geahčan, just mun geahčan dáppe, dieđe daid. Nu lei. Dulen go lea jietna ges jáddan. Ja man guhká dat lea leamašan nie jietna? He? Man henneha guhká dat lea leamašan nie? Speallan vaikko man guhká jiena haga. Dulen. Dulen nai. Nie. Dan mun gal sáhtán šekket, dat sáhttá streama ge hei, dan mun sáhtán šekket vel dirt. Manná bidjat dan stream-prográmma, manná bidjat performance mode, han jáddada dan šearpma ja kvistalat dieđuid. Na de mii oaidnit jus mus doaibmá jietna vai. Na, mun galgen dahkat. Na. Hei. Gos mus leat dal dat? Dieđe. Nie. Oja, speallan vearru ári. Dedden vearru diŋgga. Mun šekken veahá liigeprográmmaid dohko. Nie. Ja de, de. Muhto dat bissu maid mun dál válddán dalle, diekkár bissu mii báhčá flashbangaid. Nie. Dat báhčá flashbang, ja go báhčá flashbang, de olmmoš gean báhčá čalmmehuvvá. Ja de sáhttá rohkkáhit niibbiin. Dá lea stuorra buiku. Sáhttá rohkkáhit. Rohkkáhit. Ja mus lea vissa, ja. Ai, mun galgen niibbástallat. Dulen go lean speallan jiena haga. Vá suddu. Ja go ii dieđe mihkkege. Nie. Gal dat lea buorre. Ai, de beassat go mii sisa? Ja oaidnit gosa mii riegádit ja got mis manná. Manin hal dás nu heajos FPS? Oaidnit. Mus gal manná gearddi veahá hui heittot. Manin dat ná álggii bargat? Dal oaidnit go mii riegádit, oaidnit loktana go badjel 60. Gal mii birget. Gal mii birget. De. Gal dat lea oalle buorre. Dahkan ná. Dego mus okta luođđa leat doppe siste. Bijan guokte diesa. Nie. Dá gullo. Diet leat go olbmot? Doppe, doppe leat olbmot. Álgit buorre. Sávvat dáppe eai leat olbmot, beassá, in beasa. Dán ja naddalit. Dáppe leat olbmot. Dál boahtá olmmoš. Boahtá gal dá mu guvlui. Muhto boahtá mu lusa. Gosa dal dat manai? Dulen. Diet lea questa dahkamin, diet olmmoš. Diet lea juo namma. Várra mun duldasin buorre áigá. Ja! Mii dat, ja. Boahtá, boahtá. Gos dat lea? Gosa dat lea mannan? Ruossas, muhto mun dárbbašan su bissu. Mus lei viehkat, gosa. Leat vel hála, Dulen. Gos dat lea? Dáppe gullui goit. Gos? Váldde dat riebbuid, olbmo lásit. Viehkalan. Hä? Ja dien. Lei olmmái questa dahkamin. Se mihkkaribuon, dii mii go bávtti. Dáppe gullui easka soahti, easka gullui soahti. Maŋŋel gal guođán dán makkár bissu mun. Diet lea ruossas. Buorre. Ahte sus váldit dalle gahpira, manai váldit. Sus diet bissu luori, muhto váldit. Na. Nie. Nie, viehkalit. Nie. Geahččat mii lea dáppe. Ja. Bijastan duosa veahá lasi. Buorre, nie. Mas duot. Gii go báhčá, Máddi? Na, go dál dat bor. Dáppe gullui easka sohte skálkun. Okei. Mu go báhčá? Ja mu báhčet. Aitto boahtá gal olmmoš. Beasan dás jápmit. Gal gullo juoga njáhkamin, hä? Gul. Juoga njáhká doppe. Makkár bissu sus lei? Hä, ole. Ja mii gal válddii. Ja skávžá, manne ii váldde, Dulen. Dáppe boahtá olmmoš. Dáppe boahtá olmmoš. Olmmoš dáppe boahtá. Juo. Gullo viehkamin. Ain boahtá go diehko. Háliida boahtit. Dat goit sálmu vai sieža. Manne gottii mu? In dieđe, bissu, eai ole man. Ii vel noga mis dat hommá. Mus lea dakkár luoraid, mun ahte mis son luoraid vuosttit. Go lea lehte. Dán. Guhttán luoraid vuosttaš geardde. Nie. Mun válddán mielde, juo, válddán mielde vienas. Juo. Ja vel dan bissu, bissu, nie, jus dan bissu. Go lea vel duon. Sá lunnán ruhta, mus lea miljovdna rubela báhcán. Nie. Nie. Ja de veahá liige heakka mielde. Sage heakkat nohket, mu heakkat. Vihtta, dieđán, nie. Ja mii vel? Okkár ja vel beljosat. Nie, no mus. Jugistit veahá čázi. Na dál iskat gullo go jietna. Ja dien jugistan, ja nie. Juo, mun sáhtán gurret diehko. Juo, nie. Mun válddán gal lávkka mielde. Nie. Ja čoavdagiid. Gosa mun dien čoavddagihpu dahken? Die lea. Ja. Kyllä se kelpaa. Buorre, nie. Dulen, ahte mii guhká vuordit. Nie. De. Ollii Mihkkal juo, mun jáhkán regan maŋŋit. Beasai Mihkkal juo mielde. Nie. Gos mun dáppe, ja. Ja Mihkkal ruohttá duohko gul. Mus nogai vuoibmi. Ja! Ei, viehkalii čiehkái dego biestá sisa. Geahččat, juo, de mus nu hirbmat. Mun jáhkán hirbmat olu válddii mus heakka. Ii lean dan olu. Leango mun darvánan, he? Mun darvánan, he? Juo. Leago duohta, mun darvánan, he? Juo. Mun darvánan. Got mun galggan beassat dás eret? Áhte go, juo. De. Jáhkán mun dan cahkkehit ođđasit dan speala. Mun dárbbašin. Dás lahkasis gal olbmot. Guoros dat lei? Dulen. Geas leat gis bissoluođat? Ii. De mii gal báhčit eret. Nie. Ja vuolgit duohko, ja de bissoluođat gulle. Juhte veahá vaseliinna bahtii. Beassá joatkit dás. Boahtá somá ovdal. Boahtá birra ovdal. Dát gulii bisomis báhčin bissuin. Vearrámus lei gos dat lea. Beasságo min doalvut mielde? Like in the movie. Got a bad feeling about this. Atte báddi. Doppe nuppe sand. No one's left behind? Yeah, sure. Oja. Dakkár maid leige. Gal dat alimus hoavda. Makkár dat alimus hoavda. Ja. Вылезай, да, козёл нахрен, вылезай! Ja. Dulen. Ja mus ii leat bissuge. Ii leat makkárge bissu. Ах ты, кепка ёбаная! Короче, капец тебе, служивый! Импортный! Fuck off, нахуй, понял? Понял, блядь? Ага. Got galgá dan vuostá birget? Dat lea alimus hoavda, bossa. Muhto mus ii leat mihkkege. Да хули, блядь! Вали, вали, хуй! Dulen jo. Lei alimus hoavda, buorre reakta. Ovtta olbmá mun gal godden niibbiin. Dat lea fas dat bugge. Na, Heili Pi. Ahte ođđasit dahkat speala. Dat lea muhtinlágan čurot dohko darvánan dan speala sisa. Iige beasa oppa olggos dat čurot. De ferte Dulen dál cahkkehit ođđasit dan speala, na dat čurot riehpu beassá olggos. Heili Pi, leatgo doppe? Mus lea dutnje ođas. Ja. Buorre. Mus lea dutnje hui buorre ođas. Nie, de. De fas cahkai. Mun lean du dahkan dakkár, mii leage, leago dat VIP chatten. Dat lea mu Twitch-chatten VIP. Mun in gal dieđe masa lea buorre, muhto goit leat. Go oainnán dus dakkár juogalágan násti. Vai mii lea go du nama buohta dakkár diamánta. El diamantus. Ovttori buot mun godden. Dulmus ná olu akkarat gártan. Go maid dagan? Ferten mádduvovdit. Vuovddán dat lea vuolgás. De go oaidná ii daga olu. Guhtta nuppelohkái. Mun in gal dieđe masa lea buorre. Muhto don leat goit dál dakkár VIP. Mii dat vel dahká? Orrugo čállime johtileabbot go dábálaččat, dat go lea VIP? Hei. Ovcci logi duo, amma dii, dii. Ja. Ja dat mus vuoi olu ruhta báhcán. Dušše miljovdna 200 rubela. Na mun meinen vuolgit dal dahkat juoga masa Heili Pi ii soaitte liikot. Mun in dieđe vel. Dus gal lea fiinna, vai oainnátgo don diamántta go čálát? Na jo. Árvidan dat lea dušše. Ii leat mihkkege. Ii leat mihkkege go rosa čáppa diamánta. Dat makkár hui hui heajos bissuin vuolgit dohko dan, dohko váralaš báikái. Labs. Dohko mun meinen vuolgit. Ja go mun in muitte dakkár. Mus ii dieđus báhcán dakkár dálkasat. Duot. De ferten lonuhit eret. Ja go mus heakka massá vehánaš. Gea, áil nolling. Hä? Dohko, du sekkár. Ii leat mihkkege. Nie. Ja go mun ferten veahá, ja mun in dárbbaš. Soaittán jápmit. Ferten vissa nie dahkat, just Dulen. No riugon oastit dakkár. Muhto dieđus, dáppe mun soaittán dinet veahá ruđaid. Jus gottán olbmuid, beasan heakkain olggos. Ja de vuovdit diŋggaid. Maŋimuš mun ledjen dáppe mun dinejin 900 000 rubela. Go bessen heakkain olggos. Journála. Makkár lasarehttii mun galggan? Dat mii dan Labs, dat gal lea lasareahtta. Girona lasareahtta. Orru veahá muittuheame Girona. Doppe lei dakkár hilbes láhtti ja viehkat korridora, mat bážasit. Nie de. Ahte no, mun vel spellen SNES, muhto mii nu daima. Dalle go ledjen nuorra, gal lei veahá váralaš báiki Giron. De gal veahá šaddan fas, go mun muittán dalle álgen skuvlii 97, ledje hirbmat nasisttat. Mis ledje min luohkás nasisttat. Moai leimme Emil Juusoin guldalit singuin Ultima Thule. Moai dat riebut ean ipmirdan dalle dakkár white power musihka. Moai nu guldaleimme Ultima Thule singuin, olbmáiguin. Mii leimmet Gironis vuojašit biillaiguin. Guldalit Ultima Thule. Dáppe ruoššat leat. Dulen go jápmen. Hui garra jietna mu beljiin. Dieđán dego guhte son de suŋka go jápmen seainni duohkái. Deiven mun goit su. No guhte son de suŋka. Dat gottii mu vehkolaččain seainni duohkin. Ja nu moai leimme Emil Juusoin. Dát lea albma speedrun. Maid mun sáhtán, nu guokte dakkára dahje oastit vel, 150 000 oastit dalle koartta. Dulen. Unni, unna ruhta. Taktiiva geahččat, sáhttit beassat. Vuođa dakkár dáhti buriid hávlaluođaid. Juo, dál ge. Oasttán 60 dakkára. Dál mun in gille suoji váldit. Mun go vuolggán dušše ná, sávan mun beasan heakkain olggos. Nie. Nie, gal dat lea buorre. Galgá beare muitit váldit mielde. Nie, oi, dien mun gal in dárbbaš. Ja mun sáhtán guođđit diehko. Dušše ná. Oi! Muiten vissa váldit mielde. Juo. Gal son veahá ádjána sihte jiin. Nie. Na, portfölja siste mus ruhta. Vuoi, mene de stuorra portfölja mii mus álo mielde. Mii áhkku mo dien das nu. Go in sáhttán ovdal dohko Blocketii. eBay. Dán speala eBay. Escape from Tarkov oastit, lonuhit, vuovdit Facebook-siidui bidjat. Mun sáhtán dohko bidjat. Ja nu moai leimme Emiliin. Muittán logai, okta olmmái logai ahte juo, son ii liiko sápmelaččaide, muhto doai gal leahppi oalle mukavat. Mun sille miksi vai logai. Nu lei. Lihkus dat ii leat. Okta áidna spealla maid mun spealan, mas ii sáhte albma ruđaid geavahit. Dás ii sáhte, ii leat dakkár microtransactions. Dakkár unna gávppit. Hui unna gávppit. Microtransactions. Dás ii leat dakkár, lihkus dás ii leat. Mun, mun árvidan oastán, máksán vaikko man ollu. Dás ii sáhte maidege duohta ruđaiguin oastit. Ii goit vel. Mun gullan gal boahtá DLC-t. Mun mielde mannan gitta golahit duohta ruđaid vai. Anyway, sáhtán golahit eanet ruđaid dainna go maid mun diinen. Mii mus leš, 1 200 000 lei go mun álgen. Ovdal go álgen, geahččalin vuosttaš geardde. Ja diekko mun ledjen krigat. Dulen. Heajos báiki krigat. Guldal veahá, gullo go mihkke. Ii. Dása mun jápmen easka. Dás lea bávkkanas, dalle mun bohten diehko. In dán geardde ollen ge. Muhto mun manan, dás eai leat hissoras mávva mávssat. Mu mielas gal buorre go eai leat hissoras mávva mávssat. Bissu ja. Makkár bissu dál? Gos buorre luođat? Dulen. Ja nu ale. Muittán mii lei spealuid masa golahin, just, mun ledjen Simpsons speallat akte. Dolin spellen Simpsons iPhonen. Dulen, mun golahin dasa olu ruđaid. Die gullo soames. Gos? Ja mii sáva, diekko krigájit AI-bottat. Eai nu mii go regan. Sáhtán diekko die váldit dieid bissuid, sujiid. Gullo go mihkke? Mus eai dál, mus eai leat bealljosat dán geardde, mun in gula nu bures. Gal dáppe. In ollenge. Dulen. Na diehko. Gullo go mihkke? Ii. Dárbbašan ruđa vai oasttán buorebuid luođaid. Du gi, mii gi lea? Mii go han karatebivttas. Na mun gal in karate hárjehala, mus lea gi. De hui fiinnis bivttas, dat lea vaikko gohčoduvvo gi. Mun sáhtán vuovdit. Razer. Dat gal Razer headset. Dat spealan. Mus han Beats headset. Gea, dat lea ná dakkár. Das bávkkanas. Na, raba, raba. Soitet leat bávkkanasas, muitte. Ii, guoros. Dulen. Gullo juoga, muhto gos? Na gal diekko krigá okta AI-botta. Duo mohkai lávrega. Ii. Dieđusge leat maid. Buohán go mun áiggun beassat miehtá. Stápla olbmot. Geahččala. Dieđusge. Dulen go nohke visot ruđat. Slitsli leat olu eanet. Main dat beassat go mii bygge miehtá. Divre miehtá. Son vuordá dassá go diehtit eará. Nie. Dulen, na divri. Dulen, na divri. Dat lea fas darvánan dohko. Mu dihtora sisa. Muhto maid dohko vikkat, divri? Mii doppe lea? Dohko go álo vikkat. Mii dat, mun ledjen easka muitaleame. Dat lea mu nasistafearán. Mun ledjen, na, šattai juoga, dat botta gurda spealla. Mo mun dagan dan? Ná. Vai máhtán go bidjat? Ii, juo. Nie. Ii gula dien. Hui, na ruhta, mii ollu divrras, juo. Oi, mii dal dáppe. Nie, de. Muhto sai han dunnje. Ge, alba, de, bearjadaga lea spealame live. Leat dán sihten dat. Ortama gesten. Ja dál. Dál vánis filmma, mun álggán geahččat vánis filmma. Go mii geahččat vánis filmma go leat nakti álgán. Beassá oaidnit go mu vánis filmma, dál lea oaidnit based on a true story. Based on a true story. Mii dat lea oaidnit chat veahá maŋŋelis. Mun áiggun rahpat dán, muhto vuordit muhto go vástidit. Go mii geahččat vánis filmma, based on a true story. Gohta manai go mii leimmet Emiliin nasisttat. No, bijan johtui, go dat beassá geahččat. Nie. Hei. Folk kallar mig alltid Jag vet inte varför, men folk kallar mig bara det. Och mamma brukar plåstra mig här och här. Det händer ju när jag alltid är på stan. Ibland händer det att de skriker mitt namn. Jag förstår inte. Men man kan se deras hat i ögonen. Hej, kusin Ante. Men ifall det händer igen så är jag ganska så förberedd nu. Sen var jag tvungen att kolla upp en sak. Folk har tendens att lägga till ett konstigt ord efter mitt namn. Speciellt när de är arga. Ja, vilket de är ofta. Först säger de mitt namn, sen jävel. Vad fan, jag har ju varken horn eller är ondskefull. Men konstigt och bra nog så har detta upphört. Jag har i alla fall riktiga kompisar nu som respekterar mig. Alla undviker mig. Ja, ingen vill prata med mig. Eller skicka brev. Och ibland vill polisen prata med mig. Fy fan vad skönt. Jo, polaren ska fixa frillan på mig. Ja, då blir jag nog en i gänget. Ja, på riktigt. Ja, du pratar med lapp? Ja, jag glömde. Jag har cigg. Ja, sen säger man hej. Ja. Ska jag köpa wienerbröd åt dig? Och Lambi soft. Ska jag ta med kvitto? Ja, om du ska bokföra. Ja, men jag kommer till högkvarteret. Ja, dat dal lei. De munno Emil Juuso fearán. Based on a true story. Dat ii lean vel mihkke, mus lei, manai doppe okta dain garraseamos nasisttain dahje rasisttain. Min luohkán ledje moadde, ja dat ledje, vaikko mun vázzen dalle gymnása, dan joatkkaskuvlla doppe, ja Lönbom skuvlla. Ja de, min luohkán ledje moadde, dat ledje dan min parallealla luohkán, dat mat, vai dat korridora, mis lei badjelii smilli korridora, gos vázze dat, mat vázze dan hotell och restaurang, dat mat ohppe goahkkan. Doppe ledje stuorámus. Stuorámus rasisttat. Ja doppe lei okta olmmái gii maŋŋel. Maŋŋel dat lea manai Ađevuopmái. Dat fas álggii bargat dakkár, mii namma lea, feier. Dat feier lea dárogillii, mii leage. Sotare. Álggii bargat sotarin. Ja de golggai doppe gili miehtá. Ja dollii Ađevuopmái min lusa. Ja mu eadni rahpá uvssa go bođii. Ja de olmmái lohká: Ja men hej, är inte du Per Josefs mamma? Joo, joo, joo. Ja dollii lohká: Joo, joo, kom in och drick kaffe. De lea gal jo, de lea gal olmmái veahá viisis, de ii leat dal nu garra, garra rasista šat. Gii stealai mu Razer headset? Mii maga dahkat, just maga mun gal goddalit olbmuid. Mas nakka hui hálbi suodji. Sáhtán ollet juosat. Ja gitta hálbi mun stokkára, nu. Nie. Ja de mii váldit sarvvabissu. Gos mus lei buorre sarvvabissu? Ja de mun válddášin optihka? Dieppe. Gosa mun čiehkan de mu sarvvabissu? Dál, hä? Dies gal optihka, de mii diehtit. Jus mii gávdnat bissu masa ges dál. Dies in dakkár. Na, duo lea ge. De mii loktet dán duosa. Nu. Nie. De mis lei dakkár bissu, mun vuolggán dieinna bivdit sarvvaid. Ekká dat lea giron. Duolen. Muhto lea gal nu dat giron doppe. Diet lei mis dakkár, in viitte vel duo. Ja de oaidnit, na go mun godden juobe ovtta olbmo. Vihtta, nie. Ii mu dárbbaš dihte. Heavily wounded, just ma dalle divrre dihte cahkkehit orrui dihtor. Nie. Nu lea giron dalle duolen. Dál dat dii ráhte. Ja go mus visborjehtin dáppe jo aivan hyvin. De manná diehke. Dáppe lei buorre bivdit sarvvaid. Sávvat maid goddalii. Mun vissa, hei, lei pisa dan albma streama, mus ledje duon gasku streamin. Bearjadaga mus ledje donations. Mun dinen 120 ruvnno. Mii mus ledje guokte vuohta logi, mus ledje guokte gávcci. Dat lei okta mu vuosttaš vánis filmmain maid ráhkadin, mun vuoi, sáddejin dakkár gilvui videomaraton, galggai ráhkadit 48 diimmu ráhkadit filmma. Na bearjadaga gaskabeaivvi oaččuimet temá. Ja de galggai dan temá, galggai ráhkadit filmma ja lea bassin gaskabeaivvi galggai sáddet sisa. Ja mun bohten goalmmádin dan gilvvun. Mii lei sullii beannot čuohte olbmo ledje mielde. Miehtá davviriikka, dat lei Norga, Ruoŧŧa ja Danmárku lei mielde. Bessen Danmárkui de mannat viežžat bálkkašumi. Mii dál, mus vissa dál ge. Dál mus dakkár. Mii oaidnit dán uno šearpman. Diploma go bohten goalmmádin. Scandinavian Video Marathon. Ja bođii girdihedje mu. Girdihedje mu Københámmanii. No, bođii. Ahte in vuoitán mihkkege ruđaid. Muhto vuiten, vuiten go mihkkege ruđaid, vai dakkár makkár go vuoitu, ja dego gudni. Dan mun in riekta muitte. Dan mun in riekta muitte, lei go ja dego gudni. Ja. Háliidan oaidnit go su riegán leat, dego buorre báiki. Sáhtán viehkat njuolga, muhto dien beasttašii savuridit. Ii, duolen. Ale heajos báiki. Duohko mu duohkái, duohko riegádii olbmot. Oaidnit go viehkat olbmot. Doppe guhkkin, eai oaidnit. Dat lei based on a true story. Based on dien vel, based on vel dien gitta Københámmanii. Ahte mii leat Emiliin boagustit. Boagustit go mii muitit ahte dien doložiid. Dalle go mii leimmet nasisttat. De mun godden ovtta olbmo. Trieramas lei gal sverte. Geahča, lea gal sverte dáppe gostege. Die lea jámi. Dalle áiggi mo go leimmet Emiliin nasistat, dalle mo go leimmet, mii leimmet guhttán, čiežan plohkai. Gahččan plohkai vehku. Mii die lea akta de olmmái, he? Sávvamis. Ja váinit. Alla rabas gieddái gal jámii. Gos dat lea? Dá. Dulen dás sujit ja bissuid ja. Nie. Áiggan čalbmelásat maid váldit. Dás spealus muhtin bugge, čalbmelásat go gildet. Gal oaidná go mun sikten su. Mun sus dihte čalbmelásat hui buorit. Lei hirbmat suohtas. Orru dego gullome juoga dáppe. Gea mus mo orrot nu doarggisteame gieđat. Dollen dan bissu. Gea duoppe mihkkege. De bala lea mus ávdalahuvvá lehket. No, juoga gullome leat áigge. Dás spealus, no, dás lea hui buorre jietna. Muhtimin dás veahá, veahá go bargá vuostá. Na go uksa rabas? Ii. Ja, plakta gal mus ávdda. Vai FPS mus. Ja 50 dul. Measta go speallat konsolla. Joo, badjen sohte. Dáppe dien berostit. Dien jiena. Oi, nugo mihkkege lihkame. Gea go doarggista giehta. Galggan bugge. Muhtinlágan surmannan. Joo, ii mihkkege lihkame, he. Dáppe lei olmmái hal lihkan, dáppe in gullan doppe go son mun giehten dál. Die lea badjen hotellas, dohko mun in gille vuolgit, mus ii leat. Mus ii leat bargu bissu. Dohko automáhtabissu leahkit. Maid eai son vikka dohko bajás. Stuora hotellii. Diet uksa ii leat rabas. Ruošša snaiper, leago han eallime? Ja badjen juoga. Dulen. Beassá dien eret. Oaidnibáikivas guovlalit. Rebikka dahkat. Nu go somá gillii lohkat. Sámi sil duo dieđán alde akta olmmoš. Dá mii váldit mis árvvá bissá. Dá mii sáhttit rebikkustit. Vai nugo min, mihkkop duoppe generat. Just. Bohte vuolgá maŋŋái, jus vuolgá maŋŋái, de mun gal dás addallan dii. Juo, ja dat jáhkká mun lean dieppe. Mun geahčan ná dahkat. Dat jáhkká mun lean dies gos dat bážii mu. Dat mearkkaša ahte lea vuolgá mu maŋŋái. Dulnit eai spáikki. Na, mun in ieš beasa sisa. Duol ba duol. Dál boahtá. Mun godden. Godden su nai. Uf, ai. Buorre gullo maktádan. Huhhusta. Doarggista giehta. Die lea gullo. Dulen. Go mun gal dahkan, nie. Dat gullo dál, dat gullo dáppe lihkame. Gullo go mu dussit? Aga dáppe dievdogiin. Ei. Uf. Aga ná. Válddán dán eret. Sovddan. Bijan duosa. Nie. Nie. Uf. Jo, ja mii gulahallat, ollu giitu go bisánit geahččat dáid mu hommáid. Ja. Uf. Dulen. Ai, de beasan go mun heakkain olggos? Dulen dat sáde, uf, mu sen. Vai, va gallo čarkilli aika. Dulen, mun ballájin. Ja ii han juo gal mu duohken dat lei. Dat ii han juo gal mu duohken, dat lei mu ovdabealde leamaš dat olmmoš. Uf. Ja rublit dat buvttii vel mielde. Galggan bissoluođa. Ai, Nestor otin ka hitsá ka mielde. Ja de oaidná, beasan go mun heakkain olggos. Mun lean, vuoi de, 64 kilo, mii nu lossat dáppe dál. Ja. Geahpun go mun? In. Doppe manná geasselega vánddas dáffa rabas. Dat lea ruoššalaš, mun jáhkken spealli. Gosa manná, mun jámán dás. Gos dat olmmái oidno? Gii dat, spealli vai ruoššalaš? Mu duohken lea olmmoš dat. Ai, min hyökkääjät. Ai, beasan go mun olggos dáppe? Mun jáhkán dat lea ruošša, in mun dieđe, lea spealli. Вон он! Вон он, блядь, ебашь его! Ii lean, ii lean spealli, ruošša botte. Mun viegan nu sisa, mii lea rabas. Bálkesten lávkka, juo, dat lea rabas. Ii go. In mun dieđe, de mun beasan dieppe olggos. Uf. Хуйло! Вот хуйло! Конец тебе! Левый коронный, правый похоронный. На, блядь, жри, сука! Dulen. Опа! Dál dat godde mu. Кепка, кепка! Вали кепку! Ja, go mun gillen dieid gaska, muhtin leat. Diet vuosttaš gieđalggu. Uf. Ja mii gal beassat dál. Mus dálkkas. Nie. Nie. Uf. Dulen. Dulen, nei. Okei, oaivái, mun deiven duon guokte. Guokte deiven oaivái, ja diet nie raddái. Channing Tatum. Helgera. Dál de dat bugge. Mun in sáhte beassat diŋggaiguin ba olggos ge. Ja, ja. Nie somá lea speallat dán spealu muhtimin. Helgera. Spágo geahččat go dat manná. Maŋŋil skuvlii mun gal beasan diehko. Dulen. Mun dan han barggan. Ja, ii min, de. Aga de, de hui olu, de beassá. Uf, mun lean jus meinama čáhkki ođđa, de lihku. Kuin dahkan. Nie. De beasan duođai siesti hureket. Ii go, de mii vuolgit, olbmot, nohkkat. Olu giitu. Otná. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.